بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Ибрагьим ибн Адгьам, рагьматуллагьи алейгьи, мангъулхъа са суал гьува, эйгьен: ши дуа гьаъана Аллагьыс, ши дуа гьаъана, амма ишди дуайс веи жуваб хъеледеш Аллагь Таала, нишихъа горан маӀхуд эйхье? Иште Ибрагьим ибн Адгьам, рагьматуллагьи алейгьи, мангъу эйгьен: шокӀле веи Аллагь ацӀана, амма шу Аллагьыс таъбу хьадеш. ШокӀле Расулуллагь алейгьиссалату вассалам мангъул шу инамшепхьайма, амма мангъуни яӀхъын шу алхадеш. ШокӀле Къуръан вацӀана эйи, амма Къуръане эйгьенчис сикӀы шу гивъур сугъоцадеш. Шу Аллагьын ниъматбы ишлемиша, амма гьар йигъыс шу чис шукур гьаъадеш. ШокӀле ацӀан веи женнет водун, шу женнетыс гьараката адеш. ШокӀле ацӀан жегьеннем водун, шу жегьеннемке къорамишеб хьис гьараката адеш. ШокӀле ацӀан веи инсан хъикӀасда, хъикӀуй водун, шу веи манчис гьаӀзиреба хьидеш. Шу веи бастураама вушин гьабтӀийма, амма чике шу дарс алятӀадеш веи. Шу веи вушин айиббы гъалятчу, шу тӀабаляъама мансамишин айиббы. Гьаманчихъа гора вушди дуайс жуваб хъеледеш веи Аллагь Таала.